Hai, halo, ripengrang. Namtokengama, sakantikon ia namgipa pringona sakantikon rimchaksoa. Ripengrang, namnikpagenchim ong·ode, angni video-ko na·simang bon·e nibo, anga da·alde important na·simangna aganatnarangko aganatna am·enga. Angni gisikoniko, ka·tongoniko, jerangan jikse galgrikanirangko ia YouTube-oba ong·jama ina, Facebook-oba ong·jama ina, namen da·o jera ra·grikanirangko aro dingtang dingtang chonnik onnikanirangko dakenga. Ripengrang, na·simang service dongbo dongjabo, na·simang service donggipako rara mokboknabe. Kam ka·e cha·bo, ian dake rabar ge·e cha·bo bari bagan dongode. Mo, rabal bagan ge·e cha·gipa, rabal business ka·e cha·gipa, business ka·e cha·bo, service donggipako ra·ode, kaliba service lekka sea, mai sea, jikko deko nirokna somai man·ja, aro da·oni gita jikming deming name tuna cha·na man·ja, mo, da·oni gita indike maiko agangen mo, da·oni jikming deming name maibana man·ja, tangka bang·gipakode dal·bate indike rokomari saoba sajaba gisiko mokbokangaia mo. Uni gimin indike kam ka·e neng·sikime cha·gipa mandekode manderang tangka donge nikja. Ripengrang, na·simangna aganatenga mo. Uni gimin indike nang·ko sawa tangka dongani ma·siken. Ian dike sera bera kam ka·e cha·gipako mo. Uni gimin kam ka·e cha·gipako tangka dongja ine da chanchibo. Ripengrang, uni gimin na·simang service dongakosan am·nabe, service donganasan bia dal·e ka·nabe, service donganasan na·simang bia ka·miknabe, Isolnade service dongako, tangka bang·ako, angnade rimbae bia ka·bo ine agane ge·ete Sastroo sea dongja. Uni gimin ripengrang na·simang namnikenchim ong·ode ia video-ko share ka·bo, like ka·bo, subscribe ka·bo, aro ia video-ko nisoenggipa sakantikon mitela. Indike mina ripengrang na·simangna anga mol·molatna sika. Jerangan social media-rango jikse galgrikanirangko viral ong·enga. Na·simang name skie dapaniko on·atbo ripengrang. Rokomanti nokdango duk ong·a baksa na·simang duk ong·aniko on·panabe. Maina uamangni nokdango baditan mai dake salbaiken, mai dake rimba pil·gen, mai dake jorako ong·atgen baditan chanchiken mo. Uni gimin na·simang indike politics kal·ana bate, na·simang namako agan dape skie dape on·asa na·simang video-ko tariatbo. Ripengrang, na·simang gita indike dakgipa manderangni gisikoni ong·katbaen da·alo an·ching A·chik a·songo tangdona gita, ra·do·e rikna gita man·jaenga. Je saksa mande dal·doangemina maiba a·selko dakjokode ukon jilma jilma dakgrima mo. Unode kratcha·emina ua mandede social media-ona aro re·bapilna gita sikjaoha. Mainana noba an·tangko mikkang pa·na gita namen kratcha·beaniko dakdoalaha ong·ode mo. Uni gimin ripengrang na·simangko anga mol·molata. Service donggipasan noktangko rikna man·gen ine ong·ja. Kam ka·e cha·gipasan noktangko rikna man·jawa ine ong·ja. Mo, gimikan kam ka·e cha·gipaba gisik nanggipade noktangko rikna man·aia. Service ka·gipaba noktangko gisik nange noktangko rikna changja ong·ode, service dongeba olto dongja. Maina mo ringbelbel, cha·belbel dakebe samingba jua tas kal·aide samingba maiba majabako dakataia ong·ode, uan dakgiparangde noktangko ong·atna man·ja. Mo, ripengrang, na·simang ong·e nikama nikja, angni aganako. Uni gimin anga na·simangna changgipino name video-ko tariken. Anga ia ada Charan, maba angjong, aro ia bochi, maba buarigipa, maba Mikkimchi. Iarangni gimin anga namen nienga, bang·a manderang iarangko kal·enga mo. Uni gimin na·simang namako agan dape on·atbo ripengrang. Maina bisongni nokdango duk mikchi ong·enga mo. Mija Mikkimchini ma·gipa namen aganataniko dakenga. Na·simang da·aldipat ia video-ko watna bijok, tarina bijok ine mina watatenga mo. Uni gimin ripengrang na·simangko mol·molata. An·chingni jong adani duko ga·ake dongenggipako, an·chingni noa namchikni, nodrangni nokdango duko ga·ake dongenggipako, an·ching nama katta bewalo social media-oba agan dapate mina. Hai an·ching salchagrikna, an·ching dike dakachi kal·aika ong·ode, uamangni gisikrango kratcha·gokemingna, haida an·tangko suicide ka·e siaonaba ga·aknaba donga. Haida an·tangko namgija ramaona re·angnaba donga, mo. Mainana noba ua me·asani a·selo, ba ua me·chiksani a·selo, an·ching aro kratcha·grikjokode kratcha·na man·chakjajokode, an·chingara indike dakaonaba sokaia, mo. Uni gimin an·ching saksa sakgipinko ian dike dakgipa ramao ga·akate mina. Tango ua maniba ong·e sina nanga ong·ode, na·simangan dal·a pap ong·gen, ripengrang. Uni gimin iarangde nama rama ong·ja. Na·simang rama, na·simang gimikan Kristian ong·a, mo. Toromo re·gipa Kristian ong·a, an·ching A·chik a·songode. Uni gimin darangba Kristian ong·ja ine inggipa 100% ba dongjawa, mo. Uni gimin gimikan 100% inen an·ching A·chik a·songkode aganatna man·egen mo. Gimikan da·o Songsarek bang·jaha. Uni gimin ripengrang na·simang an·ching Kristan minority-ni manderang ong·emingna an·ching saksa sakgipinko nama bewalo salchagrikatna man·ode, baditani duk aro mikchiniko an·ching kusi ong·ataniko man·a ong·ode mo. Uamangni nokdango katchae pil·gen aro Jisu Kristoba an·senganiko aro katchaaniko aro kusi ong·chakaniko uamangni nokdangna changsatai pattianiko on·pilgen mo. Uni gimin an·ching mande ong·e gualaniko dakja, mande ong·e an·ching dakdualja inggipa tol·asa ong·aia ripengrang. Gimikan gisiktango chanchie niatode an·tangni background-oniko chanchiate niode nama aro namgijako sera bera kamrangko dake janggi tangbaenggiparangba donga. Uarangko chanchiatgija an·ching ua nama dakbuemingna ua saksa nang·ni re·mikkanggipa ramao dongsoemingna maikoba dakajokode, "Eh, na·a namjade," ine nina dakode an·ching mai kam ong·gen. Ia ong·genma ong·jawa ripengrang. Uni gimin na·aba maikoba janggi tanga gimiko maikobade gualaniko dakegen mo. Uni gimin an·ching namako agangrike skie dape on·bo. Onnikachi chonnikachi an·ching uamangko tom·tomaona ra·bana man·gen, uamangni nokdangko duduachi an·ching tom·tomaona ra·bana man·gen ine ong·ja. Ripengrang, uni gimin na·simang indike dakpanabe. Anga angni channel-ko na·simang jegitangna support ka·enga, gisik ka·tong gimikchi na·simangko mitela ripengrang. Uni gimin ia video-ko share ka·bo, subscribe ka·bo, like ka·bo, comment ka·bo, na·simang comment box-o aganatna gita man·gen. Sakantikon, bye bye.